Miało sie już na podzim, kej trefiyli my sie we sztyrzo we naszym zwykowym szynku u Pejtra na Grunwaldzkij. I jak tyż to już ôd porōch lot mielichmy we mōdzie, ôbsztalowalichmy sie po ladze biru i po sznapsie, zakurzyli po cygarecie. No, krōm mie, bo jo już ôd downa niy kurza. Na to wszysko wloz rajn do kaczmy Gogolinōw Jorguś, taki jakisik nabańturzōny, zachmulōny i niyrod wszyskimu, we poklabustrowanych łachach, no gorzyj niźli jakisik szmoder i szlōmpa. „Jezderkusie, Jorguś, a ty jak wyglōndŏsz?” ôzwoł sie piyrszy stary Paul, pynzjōnista. „Stało sie cosik, starocina drzistała, abo niy dej Pōnbōczku, twoja świekra cie z nogła nawiedziała?” „Gorzyj, chopie, mocka gorzyj.” „E tam, Jorguś, tyś to już wiela w życiu przeszoł, zawdyś jakosik ze wszyskigo sie wyplańtoł”, pedzioł rudy Chimek. „Pewnikim i terozki tyś sie ze tyj ôstudy wywlykniesz.” „No, tōż godej, Jorguś, co ci legło na leberka”, rzyknōł jech jo i wartko ôbsztalowoł laga i dlō niego. „Wiycie, chopy, to było tak. Jak jech wōm pedzioł, moja staro wykludziyła sie na taki gryfny ausflug ze kamratkami ze roboty. Miała być tam taki tam cołki tydziyń.” „No i, no i?” spytali my wszyjske ôrŏz. „No a ôna przykludziyła sie do chałpy dwa dni skorzij.” „No i co, byłeś naprany jak bela, jak kożdy chop, kerego baba ôstawi na pora dni fraj?” „Niy, niy. Kej ôna sie przykotasiła do chałpy, zaścigła mie, chyciła ci mie we prykolu ze szykownistōm, modōm, seksownōm frelōm.” „Niy godej, Jorguś, niy, niy godej, Jorguś, ciebie łapła ze modōm szwarnōm dziołchōm”, blank niy dowierzoł jimu stary Alfred. „Ja, ze modōm i szwarnōm dziołchōm, takōm, co to i dychanie miała, wiycie, połnŏ szōstka, i to jeszcze poradziyła fedrować.” „No, godej, godej, co było dalszy?” rzyknōł jech krōtko, co by insze już niy dogadowali. „Tōż ôna na mie direkt ôd dwiyrzi na cołki karpynter: Ty, ty niywierny ôszkliwcu, ty giździe stopierōński, ty lumpie zapierōnowany, jakeś mōg to zrobić mie, mamulce twojich dziecek? W te pyndy wylazuja samstōnd i żōndōm, domogōm sie szajdōngu, ty sakramencki ôszkliwcu.” „No, to ci sie ôdpolowała. I co żeś ty zrobił, Jorguś?” pytoł jech sie ôpaternie. „No, chopy, napoczōnł jech i tuplikować, jak tyż to sie stanoło. Ale ôna ino wrzeskła: Niy godej, niy godej, niy chcã nic wiedzieć, nic mie to niy ôbłazi, ty giździe, abo ja, abo ja doczkōm, co ty bydziesz mie sam cyganiōł, jakie bydōm twoje ôstatnie fałeszne słōwecka, ale godej krōtko i wynźlato, kurz und bündig. Wiysz ty, moja roztōmiło, napoczōnł jech eklerować, jechoł jech ze werku do dōm, a sam na drōdze ta modo dziołcha chyto mie na stopa. Zlitowoł jech sie, wziōn jech jōm rajn do autoka. Już we autoku spomiarkowoł jech, merknōł jech, iże je ôna tako wyszczurzało chudzina, szpatnie ôdziōno i ufifrano, uciorano. Wyznała mi tyż, iże już ôd trzech dni nic niy jadła. Tak jech ci sie ôzżywniōł, iżech ci jōm zarozki prziwiōz do dōm i dołech i ta wieczerzo, wiysz, ta, wtoro dlō cia narychtowoł na jutro. Przecańż chcesz ściepnōńć ze basicka, niy? Chcesz na isto ściepnōńć, prowda? Boroczka wećkała jōm w te pyndy w blysk. Kuknōł jech tyż tak ôpaternie na ta jeji udziurdziano, ufifrano gymbulka i spytoł jech sie, eźli by niy chciała sie deczko ôkōmpać, no, deczko ôszpluchtać chocia. Kej była już pod brauzōm, merknōł jech, co jeji prziôdziynie tyż je ci festelnie czorne, zmaraszōne i je ci w nich połno dziurōw. Tōż tyżech dołech i te jedne twoje jeansowe galoty, kere już ôd porōch lot niy ôblykosz, bo do nich niy wlazujesz. Dołech i tyż ta jakielka, ftorōch ci sprawiōł na geburstag, ale kere niy ôblykosz, bo sztyjc jednym ciyngiym mielisz, iże jŏ blank niy mōm gustu, niy mōm dobrego gyszmaku. Dołech i tyż szwiter, ta sztrikjakla, kerŏś erbła ôd swojij siostry na Dzieciōntko, a ty go niy ôblykosz, ino skuli tego, coby zrobić i na ôstuda i do ôstatka jōm ôzgzukać i ôzeźlić. Do tego wszyskigo dociepech jeszcze te szczewiki, te szczewiki, kerech kupiōł we tym drogim sklepie, a kerych ty blank niy ôbuwosz ôd tego czasu, kejś badnōła, spomiarkowała, iże twoja nojlepszejszŏ kamratka mŏ take same.” „No i chopie, toś napoczōn”, rzeknōł stary Paul. „Ta dziołcha była mi festelnie wdzięcznŏ, prawiōłech dalszy mojij staryj. I kej jech jōm ôdkludziōł ku dwierzōm, spytała ci mie ze płaczkami w ôczach, we tych jejich modrych ślypiach: A mocie, panoczku roztōmiyły, jeszcze cosik takigo, czego waszŏ starŏ niy używŏ?” Ojgyn.